टिप टिप बरसा पानी, पानी में आग लगा, आग लगी मेरे दिल में जो, दिल को तेरी याद आई। और जमकलाल, उतावर कट मत राखजे, कांदा न बढ़िया गच पलारी जे, दवा नरी लायो हूँ। 4 वीघा रा कांदा है, मु 3 वीघा री दवा लायो हूँ। कांदा 4 वीघा रा न दवा 3 वीघा री, या कट री मलक? थोड़ीक दवा है तो 1 वीघा री और कम लाया। ऊ तू थारी हिसाब ती एडजस्ट कर लीजे, पानी हमटू मिले जे। कि ये दवा ज्यादा जोरदार नी लायो हूँ, सस्ती वारी ज लायो हूँ। के तो आज फरक पड़ी जावे थ्रिप्स में तो ठीक, नी तबे अणा कांदा ना नी वादी मेल दूंगा। अरे कई लेवन टेंशन लई रहा, कांदा थाने मालूम वीघा रा कतरा लिख रे? हाँ तो लिख रे तो कई, भाव तो 2 रुपया किलो में ज तुले नी बाद में ही। अरे वा बात नी भाई, 2 रुपया किलो में तुले तो भी फायदो तो वे के। ओ रिंगणा फायदो वे। ओ दाजी, ओ दाजी। ए सोरा बाजू वे, ए मालूम नी पड़ रही दवा संटी री। दवा हमें आई रू और क्या दापण आपण वही गया तो रिस्क वही जाएगा। आइया सोरा, आइया। ओ दाजी। कई भयो? ओ दाजी, वी थान मालूम, वी सोरा कोनी आपणे घरी ना, वी बंदूका ती खेल रहा, मने बंदूक भी नी दई रहा वणारी। तो आपणे हेते थारे दिवारी पे लाया था वा, वा लई जान खेल। अरे नी, वा तो हनी, अतरा थाने हाथ ते बड़ी बंदूक है। वा, ये तो, तू आपणे नानी ती रमी ले। का, का, मु नानी ती का रमूं? मु तो बड़ी बंदूक सईजे, मार तो बड़ी बंदूक सईजे। बड़ी बंदूक क्या लावे? आई कांदा में पेला ही घाटा में जाई रहा और बंदूका देवार दोना। हाँ, मु तो रोटी भी नी खाऊंगा, मु तो अटे ज रहूंगा, अब घरे भी नी आऊंगा, देख जो। हाँ। अब मत जा दे, या दीदी जे, मारे और कांदा री नगरानी वेगा। मन तो या बंदूक सईजे ना, जमक काकसा कने या वारी बंदूक सईजे मन। मु तो या ज लऊंगा, मु तो या ज लऊंगा। ए बेवकूफ सोरा, या बंदूक कोनी, गन है, गन। अरे हाँ, वणा कन गन है जे, मने भी गन सईजे, बंदूक नी सईजे, मन तो गन सईजे। ए डांडी रांड रा, या दिवारी प्रमे बाब गन थोड़ी है कई, या दवा री गन है। अगर दवा गलती ती मुंडा में तो सली गई है नी, तो और क्या बीमार वीमार होई गयो, डॉक्टर रा घर करना पड़ेगा बा सीताराम दन। अरे नी, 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 जमकलाल, इन मत दीजे तो गन तू, मु अबार नवाड़ू इने झापट री मेलू कई करे। हाँ? जा घर जा। नहीं रो, मन तो घर ती मु पाया लेन बंदूक लाऊंगा। हाँ, जा, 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 जा। ओ, थाए सोरान हजारिया। दवा री बंदूक ले, मतलब दवा री गन लेके कोई? थोड़ी तो हमज वेणी सईजे, एक बार दिवारी पर बंदूक ने दवा री बंदूक में कतरो फरक रेवे। अरे बेवकूफ है रे, सोरा ई। वा तो तू आपणे आराम ती सांट देन टंकी टोकी लगा, तोकणो। नी, तोकी लूंगा मु, बहुत ताकत है मारे में। टांगा दशी वई री ने। टांगा पे मत जावियो, टांगा तो ई मड़कली ज रेगा। जिगर है, जिगर मारे में। रामचंद्र ना टेकड़ा नाम भी जिगर है। ऊ देखे थार में। अरे, कई मजाक कर रहा यो।